Banisilanga wu bɔ me kɛni jɔnya lɔ Misila, a i kisi du wo lɔ, Ala na me lahe ta la ai nyɛ. Ala na Sawuli le ta la ka kɛ masacɛ le Israyɛli jamana kuna. Wa Sawuli ka kɔdo Ala kumakan na jona, a ma Ala bato. Wo le kɔsɔn Ala ni ba na Sawuli ya masaya ma, ko e masaya di mɔɔ gbɛlɛ ma, me bɛni a juso ma. Me bla tɔ Ala kɔ a juso bɛɛ la. Ala na masacɛ kula ta la nya me ma, wo le ni. Ala ka a cila sede Samuɛli la wa Bɛtɛlɛm so kɔnɔ, ko e se Jesi ya lu ma, denjɛ sɛinte me bolo. Ala ka fɔ Samuɛli nyɛ ko, i be se la ye, nge ta jia i la a den me kɛtɔ masacɛ le. Samuɛli seni Jesi fɛ lɔ, wo ka a denjɛ jona jia a la. Kambilen wo cinyɛni te, ka jinjiya, wo lɔ, a te Samuɛli kɔnɔ, ko wo kɛ Ala masa tɔɔmaseni le. Wa Ala ko a nyɛ, i ki nya lɔ a fai kolo ni a lɔ gba nɔ, kamasɔrɔ ma ale ta. Adamaden wu ye ko wu yena te me, ne Ala te ko wu yena te. Kamasɔrɔ adamaden wu ye mɔɔ fai bangun ne lakɔrɔsi la. Wa ne ye mɔɔ jusokun ne lakɔrɔsi la. O kɔ, Jesi ka a denjɛ filana jia Samuɛli la. Wa Samuɛli ko, Ala ma o fana ni ta. Wo suya ka kɛ Jesi denjɛ wolonwula kelen kelenna bɛɛ la. A laban nɔ Samuɛli ko Jesi nyɛ, Ala ma o foyi ta. I denjɛ bɛɛ le yan nɔ ni? Jesi ka jabi ko, n denjɛ dɔmunda ni le toni kɔ, wa a tani sa kunasiya lɔ. Samuɛli ko a nyɛ, mɔɔ di lata a kɔ e na, kamasɔrɔ mɔɔ tena salaka bɔ damina la, ni a ma na. Wo kɛ Dawuda ka na, a te kambilen nyima le le, me nyaden cinyɛni. Ala ko Samuɛli nyɛ, ale le wo le, i wuli, i ye turu kɛ a kun nɔ, a lasi ko lɔ masaya la namu wu kuna. Samuɛli ka kɛ iyo Ala na a fɔ la a nyɛ nya me ma. Ala ya ni fɔnyɛ ka ji Dawuda ka fanga la, ka damina wo lon ma, Ala ya ni fɔnyɛ ka to a fɛ. I tamili ya lɔ, mindɛ kɔsɔn Ala na Dawuda lasi la masaya la, ka a kɔrɔcɛ wu to ye? Ala be kɛ la mɔɔ de ta la a baale ko lɔ, e minɛ lakɔrɔsi la a fɛ? Taliku me e hakili mindɛ di la mɔɔ ma, ka bɛn Ala ya ko ma? Taliku me e hakili mindɛ di la mɔɔ ma, ka bɛn mɔɔ tamanya ma Ala nyakɔrɔ?